ኦሪት ዘኍልቍ ምዕራፍ 27። ወመጽአ አዋልደ ሰለጰዓድ ወልደ ኦፌር ወልደ ገለዓድ ወልደ ማኪር ዘእምነገደ ምናሴ ወልደ ዮሴፍ። ወዝንቱ ውእቱ አስማቲሆን መሐላ ወኑሃ ወሄግላ ወሚልካ ወቴርሳ። ወቆማ ቅድመ ሙሴ ወቅድመ አልዓዛር ካህን ወቅድመ መላእክት ወቅድመ ኵሉ ተዓይን ኀበ ኆኅተ ደብተራ ዘመርጡል። ወይቤላ አቡነ ሞተ በገዳም ወኢሀለወ ማእከሎሙ ለትዕይንት ዘተቃወሙ ቅድመ እግዚአብሔር ምስለ ትዕይንተ ቆሬ። እስመ በኃጢአተ ዚአሁ ሞተ ወአልቦቱ ደቂቅ ወኢይደምሰስ ስሙ ለአቡነ ወኢይደምሰስ ስሙ ለአቡነ ማእከለ ነገዱ እስመ አልቦቱ ውሉድ። ሀቡነ መክፈልተነ በማእከለ አኀዊሁ ለአቡነ። ወአብአ ሙሴ ቃሎን ቅድመ እግዚአብሔር። ወነበቦ እግዚአብሔር ለሙሴ ወይቤሎ ርቱዐ ይቤላ አዋልደ ሰለጰዓድ። ሀቦን መክፈልተ ርስቶን በማእከለ አኀዊሁ ለአቡሆን ወታገብእ ሎን መክፈልተ አቡሆን። ወንግሮሙ ለደቂቀ እስራኤል ወበሎሙ ለእመ ሞተ ብእሲ ወአልቦቱ ደቂቅ ትሁቡ ርስቶ ለአዋልዲሁ። ወለእመ አልቦቱ ወለት ሀቡ ርስቶ ለአኀዊሁ። ወለእመ አልቦ አኀው ሀቡ ርስቶ ለእኅወ አቡሁ። ወለእመ አልቦ እኅወ አቡሁ ሀቡ ርስቶ ለቤት ዘቅሩቡ ዘእምነገዱ ይወርሶ። ወይኩን ዝንቱ ፍትሕ ወኵነኔ ለደቂቀ እስራኤል በከመ አዘዞ እግዚአብሔር ለሙሴ። ወይቤሎ እግዚአብሔር ለሙሴ ዕርግ ውስተ ደብረ ናባው ወርእያ ለምድረ ከነዓን ዘአነ እሁቦሙ ለደቂቀ እስራኤል ይኰንንዋ። ወተወሰክ ኀበ ሕዝብከ አንተሂ በከመ ተወሰከ አሮን እኁከ በደብረ ሆር። እስመ ተዐወርክሙ ቃልየ በገዳም ዘጺን አመ ተዋሥእክዎሙ ለትዕይንት ወቀድሶሂ ኢቀደስክሙኒ በበይነ ማይ በቅድሜሆሙ ዘውእቱ ማየ ቅስት ዘበቃዴስ በገዳም ዘጺን። ወይቤሎ ሙሴ ለእግዚአብሔር ለይርአይ እግዚአብሔር አምላካ ለኵላ ዘሥጋ ወለኵላ ዘነፍስ ብእሴ ለዛቲ ትዕይንት ዘይወፅእ ወዘይበውእ ወዘያወፅኦሙ ወዘያበውኦሙ በቅድመ ገጾሙ ወኢትኩን ትዕይንቱ ለእግዚአብሔር ከመ አባግዕ ዘአልቦ ኖላዊ። ወነበቦ እግዚአብሔር ለሙሴ ወይቤሎ ንሥኦ ኀቤከ ለዮሴ ወልደ ነዌ ብእሲ ዘሀለወ ላዕሌሁ መንፈስ ቅዱስ ወደይ እዴከ ላዕሌሁ። ወአቅሞ ቅድመ አልዓዛር ካህን ወአዝዞ ቅድመ ኵሉ ተዓይን ወአዝዝ በእንቲአሁ ቅድሜሆሙ። ወታገብእ ክብረከ ላዕሌሁ ከመ ይትአዘዙ ሎቱ ደቂቀ እስራኤል። ወይቁሙ ቅድመ አልዓዛር ካህን ወይስአልዎ ፍትሐ ዘይትናገር ቅድመ እግዚአብሔር ወበቃለ ዚአሁ ይባኡ ወበቃለ ዚአሁ ይፃኡ ውእቱ ወደቂቀ እስራኤል ኅቡረ ወኵሉ ተዓይን። ወገብረ ሙሴ በከመ አዘዞ እግዚአብሔር ወነሥኦ ለኢያሱ ወአቀሞ ቅድመ አልዓዛር ካህን ወቅድመ ኵሉ ተዓይን። ወወደየ እዴሁ ላዕሌሁ ወሤሞ በከመ አዘዞ እግዚአብሔር።